Anŭn mông anai, bơni kơ abih bang met wa, ană tring. Mơi kiăng ruai kơ tơlơi hơdip rĭm kơpul mơnuih. Yua dah ră anai hiư̆m pă met wa, kơ tơlơi anai ta ƀuh lĕ, kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta, wăt lơi Yuăn, wăt ƀing ană ƀôn sang ta ră anai yua kơ ƀu dưi hơdip ôh kơ lŏn čar êlăng ta ƀăn lŏn ala anai. Yua kơ ană ƀôn sang ta ră anai hmâo tơlơi rŭng răng prŏng prin, djŏp anih, djŏp kwar. Yua kơ tơlơi hơdip mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Yua kơ tơlơi hơdip kiăng kơ hmâo bruă mă. Yua rơnŭk ta anai hmâo bruă mă kah ta hmâo tơlơi hơdip, met wa. Anŭn tơlơi anai ta thâo hiư̆m pă lĕ. Abih bang bruă hơdră hăng arăng ƀu kiăng ôh lŏn čar khua ƀơi, ƀu thâo tự chọn, kiăng hmâo khua tơlơi khăp pap kơ ană ƀôn sang yơh lơi. Anŭn kơ mơi ngă video anai, kơ phát trực tiếp anai, Dega News, kiăng mơthưr kơ ană ƀôn sang ta. Leh ih ƀuh klă, leh thâo pơñen kơ abih bang hơdră, hơget ta jing, ta hơdip kơ hlơi. Ăp ñe met wa kơ amnil leh yua kơ đơm, krĭ dih ayŏng adơi. Anŭn tơdah tơlơi hơdip ta lĕ ta hơdip yua kơ arăng đôč sĭt nik tơlơi dleh dlan yơh kơ tơlơi hơdip kơ ta pô, met wa. Ta ƀu hmâo kơčă kơ ta pô, yua kơ rĭm tring, rĭm kwar ta hơdip yua kơ arăng đôč, tơlơi anŭn dleh dlan yơh kơ ta. Tơdah ta hơdip ta kơnang ta pô, abih bang bruă ta ngă ta pô, ta ƀu hmâo rŭng sa mơta lơi kơ đôč. Anŭn anai mơi dŏ čar Thái anai lu mơta mơi tui duah tui sem, ayŏng adơi. Kơ tơlơi anai. Ăp ñe met wa. Kơ dlăng anai ƀiă. Anŭn ta ƀuh lu mơta kơ ană ƀôn sang ta lĕ ƀu thâo hluh kơ tơlơi anai, mưč mač kơ ayŏng adơi, mưč mač plơi pla. Yua ta ƀuh Yuăn cộng sản ñu laĭ kơ ta, yua ta rin ƀun yơh kiăng đuaĭ čar arăng. Anŭn ta ƀuh lu mơta kơ ană ƀôn sang ta lĕ ƀu thâo hluh kơ tơlơi anai, mưč mač kơ ayŏng adơi. Yua rin ƀun ta đuaĭ čar arăng, ñu laĭ. Pơ ta lĕ ană čri pê ta rin ƀun ta đuaĭ čar arăng. Bơ ƀing Yuăn, yua hơget ƀing ană khua, ƀing pơdrŏng sah ăt nao čar arăng mơh. Yua anŭn tơlơi anai ta laĭ abih bang bruă yua kơ lŏn čar Việt Nam, kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Sa, dua dơ̆ng lĕ tơlơi bruă mă ñu, prăk ƀu thâo đĭ nua ôh. Pơhmutu ta nao čar arăng, ta mă bruă kiăng hmâo tơlơi bơwih ƀơ̆ng. Prăk ñu đŭm đĭ lu hloh kơ čar arăng. Lăm 10 hrơi ta mă bruă kơ bằng sa hrơi arăng mă bruă. Ruai kơ tơlơi hơdip, kơ tơlơi bơwih ƀơ̆ng kiăng đĭ piar anŭn. Yua anŭn ta ƀuh lu mơta ră anai hiư̆m pă, met wa, ayŏng adơi plơi pla arăng hmâo ôh, ta dŏ pơ anai ăt ta bơwih ƀơ̆ng đĭ piar mơh. Đĭ piar ƀu laĭ ôh, kăp djŏp kơ ƀơ̆ng tlam đôč yơh, tui ƀing Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua kơ ta ngă anai piăk čar arăng, čar arăng leh hmâo tơlơi rơngai, met wa. Čar arăng hmâo tơlơi bơwih ƀơ̆ng đĭ piar leh anŭn arăng mă bruă kiă tui kơ mông, ƀu djơ̆ mă bruă kiă tui hrơi hăng anih lŏn čar Việt Nam ôh. Ƀai jai kơ tơlơi hơdip arăng, kơ tơlơi bơwih ƀơ̆ng. Anŭn tơlơi anai tŭm klông kơ mơi kiăng yăl tơlơi ră ruai kơ ană tring ƀôn sang ta lĕ. Mơi krah hơdră anai mơdung. Wăt kơ YouTube anai ngă mơh, anai kơ phát trực tiếp Tiếng nói Tây Nguyên anai lĕ, kiăng ană ƀôn sang ta ƀuh. Yua kơ ană ƀôn sang ta rĭm thŭn, mă mơ̆ng rơnŭk thŭn tŭ klô mia ta ƀu thâo plih ôh. Hiư̆m pă Yuăn. Ñu trŭn pơ ta hiư̆m pă, ñu dŏ mă ha blan, ha thŭn dua thŭn ñu hmâo sang sai, rơdeh đĭ. Mơ̆ng pă ñu mă? Chính thức bi ñu mă ñu čem dăng tơ ñu đôč. Wê lăng. Djru kông ngăn dăng tơ ñu đôč. Ană ƀôn sang ñu ƀu djru sa mơta lơi. Yua anai ayŏng adơi, anŭn mơi ƀuh lu mơta, anŭn mơi phát trực tiếp anai lĕ, ayŏng adơi ta ƀuh anŭn bình luận, tơña, mơi ƀuh anŭn mơi laĭ. Yua lu mơnuih yơh laĭ ƀu djơ̆ kiăng ta đuaĭ čar arăng ôh pơdrŏng. Leh dơ̆ng ƀu djơ̆ ta hrăm hră ôh pơdrŏng. Ƀu djơ̆ ôh met wa. Tơlơi hrăm hră, pơhmutu, sa čô mơnuih hrăm, sa čô mơnuih thâo hluh, hmâo tơlơi mĭn lu, ñu mă bruă, ƀu hmâo dleh ôh. Bơ sa čô ƀu hmâo hrăm ôh, ñu mă bruă đĭ piar, ƀu hmâo đĭ piar. Ñu djă nanao, nao kiăng ƀu thâo plih ôh jing, tơpăl ta rah pơjeh pơdai anŭn. Pơjeh pơdai anai ƀu mă lŏn, nao pơtô ñu, ih ngă hmua, pô dih ngă hmua mơh, ih ngă hmua mơh. Bơ pô dih ñu hmâo lĕ yuă pơdai ñu lăm sa vụ ñu hmâo 100 săk. Bơ ih sa vụ ih yuă lĕ 20 săk đôč. Hiư̆m pă anŭn? Ñu hrai phân, ih hrai phân mơh. Ñu pruih ia jrao, ih pruih jrao mơ̆n, yua hiư̆m pă ñu năng suất, ih ƀu năng suất? Anŭn mơnuih hrăm, ñu phara hăng mơnuih ƀu hmâo hrăm. Anŭn phara, ƀu hmâo phara lơi. Hơdip kơ ană ƀôn sang ta khŏm ƀuh kơ tơlơi anai. Ta ngă thŭn, ngă hlŭn arăng lu wăt leh. Brơi ta tui duah, tui sem. Met wa. Anŭn kơ tơlơi tŭm klông kơ mơi yơh kiăng yăl tơlơi ră ruai kơ ană ƀôn sang ta lĕ abih bang bruă ta dlăng rah pơ anăp. Mơi pơjing Facebook anai lĕ, pơdah phát trực tiếp anai lĕ, Tiếng nói Tây Nguyên kiăng pơdah mơthưr kơ ană ƀôn sang rĭm plơi rĭm anih. Ta khŏm tui duah, tui sem tơlơi thâo, tơlơi rơgơi. Ƀu djơ̆ ñu tui ĕp ta ôh, ta tui ĕp tơlơi thâo, tui ĕp tơlơi rơgơi. Mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă kar kaĭ mơh. Ih khŏm tui sem. Ih khŏm tui rơkâo. Bruă kơđi čar kar kaĭ mơh. Ih khŏm ngă kah ih hmâo. Tơdah ih ƀu ngă, ih ƀu rơkâo kăn ƀu hmâo pô hlơi ôh thâo čơkă brơi kơ ta. Lu mơnuih laĭ gih ngă bĕ gih, tơdơi mơi mơ̆n ngă khua. Ih ƀu yơh. Yua tơlơi mă mơ̆ng tơlơi anai, ta pơmlŭk kơ ta pô, met wa, ană tring ƀôn sang. Pơhmutu sa čô nao sač ia, sa čô rơbat kơ hlian. Añ pô sač ia hăng pô kơ rơbat kơ hlian, pô sač ia anai ñu hmâo akan anai yơh. Tơlơi ta pơhiăp pơƀlŏr gơ̆, ta pơhiăp pơlŏm ta pô gơ̆. Ta laĭ lĕ pô hlơi nao pơ gih, ta mơi mơ̆n ngă khua. Rơnŭk cộng sản kơ anŭn. Abih bang bruă, met wa, khua mơduôn, ayŏng adơi plơi pla ta, abih bang brơi ta nao ha jơlan, rơbat ha anih. Bih bang bruă pô ngă khua, ană ƀuôn sang ñu thâo. Pô hlei knap. Pô hlei thâo djru kơ ană ƀuôn sang. Pô hlei thâo mdah kơ bruă ngă. Anăn ñu đa lu ayŏng adei ta, ñu mâo tơña, leh dơ̆ng ñu mâo lĕ. Lui hĕ ngă bruă, tơdơi ta mdah mă bruă. Anăn ñu kâo tla, kâo lĕ kơ ñu anei. Pơtô arăng ngă sa boh sang, kmeh arăng drôm, ƀiădah arăng ngă arăng pŏng bih sang. Pô ih lĕ tơdơi ih mdah mă, anăn ñu sang čơbei srep dŏng. Get tŭ yua ih mdah tơ, tơlơi kiăng bruă kơ ih mdah, get tŭ yua kơ ñu. Tơ anăn dơ̆ng tơ. Bih bang bruă. Mông anei yơh ih dôk ngă bruă, mông anei ih dôk mdah, arăng ngă sat. Ih rơngai leh, mâo lăn rơngai, tlei mơak leh, ih mdah leh lăng. Get bruă ta djru, tŭ yua ih mdah leh. Yua anei dơ̆ng tơ. Anăn kơ tlei tŭm klông kơ mei ră ruê lĕ kiăng ta thâo mưn hdră kơ tlei anei. Yua tŭm klông kơ bih bang bruă mă lĕ hăng tlei hdĭp ta mâo tlei tui duah, ta mâo tlei tui sem, ta mâo tui dlăng, ta mâo tlei hrăm, lơm ta. Ta ƀu mâo tlei hrăm ôh, mơ̆ng ta hmư̆ kơ ayŏng adei, met wa, ta mdah lĕ kơ ta. Anăn kơ tlei krŭ anei hăng tlei đăo. Kăn mâo mmuñ, kăn mâo knap lei, tơdah ta dưi ngă. Mmuñ lĕ kơ. Anăn tlei kâo ruê tlei đăo, tlei đăo anăn Aê Diê brei ta kkuh mpŭ kơ ñu hiư̆m pă. Rơma hruê, năm hruê kơ ta, sa hruê kơ ñu, ta kkuh mpŭ, ăt ta kăn dưi ngă mơh. Tơdah ta dưi ngă mmuñ biă mă, ih ƀuh mơh, Aê Diê khăp pap mă ta, ñu brei ta mă bruă mơ̆ng sa truh năm đuč. Samơ̆ truh hruê juh ih nao mă bruă kĕt kĕt ôh ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Tlei đah đông lĕ kơ tlei anei. Samơ̆ mnuih ta ară anei hdĭp lăn, ta kăn dưi ngă lăm măt. Tăp năng hruê Aê Diê ta mă ƀơ̆ng hĕ mơh. Hruê juh wăt juh yơh. Tơ anăn. Ƀu lĕ ta, kiăng hĕ tlei đăo. Samơ̆ pran jua anăn lĕ, ta ƀu dưi añ ôh jing. Mmuñ đăo, mŭt leh ôh đăo, anăn ih ngă anăn mơnam yơh tơ. Bruă lăn čar ta kar kaĭ mơh. Mmuñ ta lĕ krŭ. Anăn ta ngă anei yơh. Get ta ngă, tlei luă gŭ ta ƀu mâo anei. Tlei hmư̆ tơdruă ta kăn hmư̆ anei. Tlei anei yơh. Pơkhăng kơ ta pô. Yua anăn bih bang hdră kơ tlei mă bruă anăn lĕ hăng tlei ta pơhmư̆ anăn rei. Phung găp hmư̆ anăn rei. Phung djru hmư̆ anăn rei. Met wa hmư̆ anăn rei. Ơi khua. Met wa khua mduôn ta. Ta hmư̆ ti ñu kah ih thâo rơbat. Tơdah ta hmư̆ ta lĕ ta kâo anei mâo pran jua, kâo anei thâo hră, kâo anei ƀuh bih bang kâo. Tơdah ih ƀuh ha čô ih glăm ha ƀĕ kmeh mơnam. Ñu khŏm mâo mnuih pôl, ayŏng adei ah. Ta ngă sang lĕ kiăng mâo pô dôk, čŏng jlan kiăng mâo pô rôk, anei yơh. Djăt ia kiăng mâo pô mñum. Pô ta lĕ bih bang bruă kiăng ta soh sel đuč yơh kiăng, hiư̆m pă. Mnuih mkăn kiăng mơh. Yua anăn tlei mei mdah lĕ ră ruê kiăng ană ƀuôn sang ta hăng tlei thâo hdơr kơ tlei anei. Yua kơ mei dôk anih Thái anăn lĕ mei mdah grăp rei, mơ̆ng tơdah mei dôk lăn čar Việt Nam, tơhơm ƀing phung roh, mei ƀu dưi ngă ôh. Yua kơ ñu găn, ñu mă, tăp năng ñu krư̆ hĕ yơh. Hiăp ka mâo ha blan, tăp năng ha hruê ñu mă yơh ih. Anăn lu ayŏng adei kơ mơh hiăp, ră ruê, lĕ dôk Việt Nam lĕ krŭ ñu anei. Anăn anei kâo kiăng tơña mơh, kơ lĕ dôk Việt Nam ñu krŭ. Dôk Việt Nam arăng tơ ih čuă, hiư̆m ih si krŭ ayŏng adei. Ƀu mâo tlei krŭ ôh. Ih hiăp ñu mă anei, ih quay rup ñu, ñu mă ih anei. Hiư̆m pă, ih pơhiăp, ih toh, ih pơdah ih hil ñu mă ih. Ñu mâo tlei dưi. Tơpul ih ngă hma kar kaĭ mơ̆n. Ih tơbiă nao pơ dlê kah arăng yap ih hma. Pơ ih dôk klŭm aban sang hiư̆m pă arăng yap ih ngă hma mơ̆n dê. Arăng mâo yap ih ngă hma ih. Yua anăn tlei anei tŭm klông kơ mei yơh tlei bih bang bruă ta khŏm ngă, ta khŏm tơbiă đuĕ ih kiăng ngă bruă dêh čar. Ƀiădah ih dôk klŭm aban ih lĕ, arăng ih lĕ ih ngă dêh čar mơ̆. Ih khŏm tơbiă đuĕ. Tơbiă đuĕ kah ih thâo jik rơ̆k. Tơbiă đuĕ kah ih thâo čŏng dlê. Anei yơh. Pơ bruă dêh čar kar kaĭ mơh. Ih tơbiă kah arăng thâo mă bruă ih. Ih kơ dôk sang yơh lĕ ô kâo krŭ lah, kâo krŭ lah, kâo krŭ hiư̆m pă. Tlei krŭ anăn, hlei ƀuh ih, hlei thâo ih. Anăn kâo ƀuh tơdah kâo mơh, kơ anih čreo anih ră ruê. Mei anei krŭ, mei dôk sang, mei dôk pap Việt Nam, mei dôk krŭ, mei dôk hăng Yuăn. Si ƀai jlan ƀai krŭ, pă ih mdah, ƀai bian yơh. Anăn tlei djiê ta ih met wa, anăm tui ôh. Hăng ih thâo sĭt bih bang bruă ih mă bruă ih khŏm thâo răng ih pô mơh. Ih dôk Việt Nam sat lĕ hiam yơh, yua kơ sat lĕ hiam. Ih anăm công khai ôh, ih anăm tăp ih ƀu pơdah ƀô̆ ih, ƀiădah ih ră ruê ih hiăp ƀu djơ̆. Mạng ih, điện thoại ih, ñu giám sát 24/24. Get ngă, pă ih nao, ñu định vị ih thâo bih. Ih ƀuh yơh, ti lăn ih nao. Ih ƀu dưi ngă sa mta lĕ kơ dôk. Yua anăn mông anei bơni kơ bih bang, Dega News mjưh tlei ră ruê lĕ bi kiăng ih ƀuh klă thâo pơñen kơ tlei bruă mă kơ ană ƀuôn sang ta. Grăp hruê mông. Anăn mông anei mei bơni kơ bih bang, ană tring ƀuôn sang, mâo mnĭt mông mei mđung hăng Dega News lĕ ră ruê kơ tlei mdah. Grăp hruê mông anei kiăng ană ƀuôn sang ta thâo gir, leh thâo hrăm, leh thâo tui duah, leh thâo tui sem, leh thâo kkuh mpŭ, leh thâo lŏ gŭ. Met wa khua mduôn, ayŏng adei plei pla ta, dôk anih ataih jĕ. Ƀiădah ih tui khua mduôn mơh, ñu ƀu sŏng dah bruă ôh. Ñu găn hĕ bruă ih, tlei anăn lĕ cộng sản, ñu lợi dụng ti ñu, ih anăm tui ôh. Ta thâo leh ñu khua. Ta gưt, ta năng gưt mơh, tui, ta năng tui, djơ̆ tui plĕ, tui plĕ ôh, ayŏng adei. Tui ñu hiăp djơ̆ anei, mă, tui ƀu djơ̆ anei, lui gơ̆. Anăm hil, kăn djă pran jua lĕ mơh, kơ tlei anei. Anăn brei ih thâo anăn. Mông anei mei kiăng mjưh anăn bơni bih bang met wa, ayŏng adei ƀuôn sang khăp ing, mâo mnĭt mông mei ruê lu hloh dơ̆ng, Dega News. Mdah đĭ phát trực tiếp kơ tlei mthưr kơ ană ƀuôn sang Montagnard Dega ta. Bơni bih bang.